Yo. Kakao shi kakao. Aji morning pura moi la mai tu sai ase work. Manu etu sabi de, games khila la ase de etu. Etu karne sabi de, YouTube de. Eh, chala. After hat-trick against Algeria, घरको काम पनि आफै गर्दै। मेसी, गाह्रो छ हौ। Apni tu World Cup nasai kwa, aya, moi tu sai thake to, aro morning 5:30 te aro uthi jai, bacha school jai to na. खत्म। Aro matha toh aste aste pra operation. Matha ri go pai. Ayo, duijon iman phoje phoje ki kuri ase? Ei, bosti la bikari. Iman pujori, apuni kot birai ase? Hey, you uneducated chukri. Mind your tongue. Hey, moi foreigner nohoi, Nagamese pra kobi. Over smart. Hey, bosti manu khan. Moi BA kurisi de, janibi, Dimapur city de, janibi. Apuni bosti manu ase. Moi khan ke bosti manu kobole sorom nalage? Kuch already kuri ase. Good question. Sati khan pra mata pra tai khan la osor ke jai ase. बात तो सही है। Itya kinaka jai ase, enika bhal bhal khorabi de. तो रुको ज़रा। Acha. Oi, enika kile berai ase? हे भगवान, क्या ज़ुल्म है? Moi to enekai ahi ulai ase. To this time apni kun ke support kurila ase? I mean, World Cup te. Etu to Brazil e jitibole ase. Ene kotha ami jane. To dusra khan to nakhilile bi hoi jabo la. Ah, takhan bi khilibole naam pra hoile bi. Hey, thik pra khaise. Oh. Hai, wala. Ulai kena rakhibi. Ama, etu apni ki laga kotha koi ase? Etu khan tulabole tu na, maiki laga kam ase o. Moi khan motha laga kam nohoi. Ami etu tula time te manu para dikhile, manu para ki bhabibo, ha? Moi laga aura tu kot jabo? Eneka kotha ketia bi nohoi. Apuni etu notulai kene, apuni laga Ronaldo laga team World Cup tu ketia bi nijitibo. Upai nai na, next time para sati nukuri de, koi ase. Mahatma Gandhi la naam para promise kuri ase, next time para sati nukuru ko na. Bro, how can I download your wife? Koi ase, bro, moi la wife ke download kuribole karne wifi tak bi support nakai. Richai, richai tu khatam hi nohoi na koi thake. Nokhorabi, jaise jaise nokhorabi, kona nokhorai, nokhorai na aro kela re jai jaise. Oh. Regarding the by-election? By-election. That is a wrong question. Seat sharing formula will give you No comments. Kobi, tora sati khan kot lukai kene ase? Moi nijane. Hey, kobi! Nohole guli khabo. Moi nijane. Hey, kote thake, kobi? Moi la party khan kote thake? Moi nokobo. Tai tineka namanibo. Chal, withdraw khilai dibo. Titya hoile manibo. Good idea. Sali. Tai choku di dekha pai nohoi. Aru ami etu choku di nohoi, olop olop dekha pai. Koi, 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 kote? Koi, koi, koi. Ekdom napai. Kote? Etu rasta kot phale ja ase? Ah, etu rasta. Ephale ja ase. Etu tu jani ase. Etu tu Mokokchung ja rasta hoi na nohoi? Mokokchung te moi ekbar bi jai sa na. To etu gari tu kon la ase na? Ah, etu. Etu Tiger laga ase. Adi, ami la baba la naam tu ki ase na? Moi kina janibo? Tai jonam kura time te moi thaka bi nai. Eh, jai thakibo. Ami la bole to moi la matha phatibole ase. Oh no. Ha? Apni la matha to bom ase niki? So how are you liking Nagaland so far? Oh, too good. People are too nice. Very Laura Laura type, but very nice. Are you enjoying your music? Great. I love the fans. I love the music. Do you love music? Great. Very Dear students, Nagaland government will soon release massive scholarship for deserving students in the month July. Just kidding. I am AI generated. How you wish it was real, right? It's me, Atrula. Atrula. Yeah, Ashla. It's me, Ashla. And your? Ashila. Asila. Yeah, yeah, and yeah. Her? She is Hila. Oh, Hila. This is big bag. This is very big. Tomar tate ki kuri ase? Bacha ke uthai uthai na maribi. Ki kua? Bacha ke kokai kokai matibi kua? Ekdin prayer center ekta te corner te bohi kena kandi thakise. Manu pra mara nisina. Didi, manu sob jaise, apuni ki kuri ase? Kile kandi ase? Moi ki hoise? Ami manu laga poisa 21 lakhs loi kena dibo napare, fasting kuri ase. Ah, apuni 21 days fasting kuri thaka time te interest to dhama dham uthi ase. English to janibo lage. Ajikali itu beng, frogs, itu tak pura bi English jani ase. Itu ansi sin pani bisi thaka time te chutu khan pra get out, get out, get out, get out. Dangor ekta pura dhore. Dhore. Apuni 12 kg pabo, baki to piche de milai dibo. Kua pra piche to kitia hobo? Piche de pokore ase, eku nai ro. Itu, itu. Poisa pra. Anibi. Imchung Sangtam. Aya, bishi bhal lage moi tahan to. Means, apuni tai khan laga kotha sikibo hoile to, Naga dal nohile bi mokai tu loi kena etu dikchi karai de hali bi aro hilabole shuru kuribi de, olai jabo. Tumu musu chila khala khala na ke chala badi. Telang telang jang khala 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 chala badi. Aro etu piche de kitia etu mokai tu phutibole start hobo, titia to gusa la awas to olabo. Mudu khai na Imchung bura khan na kunba na mudu khai na gusa uthe. Iya ranga chala bhai ya chaklas. Asuru do. Aro ini Sangtam manu khan ke Imchung manu khan ke kiba ekta appreciation hoile bi vote of thanks kole dibi de. Aji tu chukra khan ha, youth camping dule ekdam highest. Khulari guti khani sina.